Koree vasuverwa, ndino matu hungire ohunga nokurirongerisa ari, matu tjiwa kutja oviṋa ko Namibia kavi pupu. Omundu tji u kondja okupaha oviungura, oviungura kavi mo, o kondjisa okangetjefa, okangetjefa kake mo, o kondjisa kutja ngahino ka mbi yende ku omo mbi karandise outana. Omo ma tja, aahaa, kako, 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 kako. O roro omiano avihe toho. Ngandu tji we keripura kutja mbwae, ka mbi sokurandisa oungombe uvari, utatu, une, ousenina, nandae kutja mba pata otjunda, me hee mbi yende kouye wopendje mbi kakondje kona ku ku kondjera ovanatje ovakwetu. Iyaa, porumwe nao ngahino kozo Canada ku mo i, poo UK, poo America, poo iyaa, kouye wopendje ari. Iyaa, u utu okurirongerisa, matu tjiwa oveni kutja tji mo rongere ari okuyenda kouye wopendje, tji mo rongere okuyenda kouye wopendje, kape na omundu ngu ma sokutjiwa noho ari. Oviṋa mavi ungurirwa kehi yehi kutja porumwe tji wa kandipotwa handje kape na omundu ngu ma tjiwa. Rukuru ovandu tji ave i kozo America nozo UK, otja pe kara nozo party ozonene, ovandu okunyanda o party. Omundu a tuka ari ngahino roviungura. Omanda otji mo kamuna omundu ngwi wa kotoka rumwe ngahino ma nana okofa, wa ndipotwa poo nao. Iyaa, kakunyekerera, posia okongwa kutja nambano ovandu va tjiza ari oviṋa mbyo vyozo party mbyo kavi tjitwa rukwao. Omundu tji mo i kouye wopendje, okuhoreka ouṋa woye, kape na omundu ngu ma tjiwa. Ovandu okukazuva uriri indji tji wa vaza noho kutja so, hayi ami mbi ri munda mbwi. Iyaa, handje toho oviṋa omundu mbi u tjita, otjomundu noho ngu mo pondo kutja o ha karira ondjora noho ari, kutja mbwae omundu eengo wa randisirwa ozongombe, wa patisa otjunda, a i ko UK, wa kotorwa eengo. I ri mena routira kutja mbwae tji mba raera ovandu, ngahino ngave utu okutja, ngave utu, tji mba raera ovandu, ngahino ovanavita na ami ngave kapata ozondjira zandje rumwe e ha kavaza ingo okuhita indjo UK aihe poo America aihe ku me i. Iyaa, okutja ari omundu o kondjo, omundu o kondjo ponambo, a ha mbo okuya pozo airport ponambo, u ri po Hosea Kutako nambano. Ookuronda mondera yoye wa haama nambano. Ngunda wa haama noho tji mo ripura kutja, "Muhona wandje, mape ya e kakonda nai?" Okutja o rondo mondera, ngunda wa haama mondera mwi, o ripura okukumba ozongumbiro zoye indo zosenina, tjondo wa zu kokukambura mongumbiro noho. Imba opu tu kumba atuhe mba nai. Imba opu tu kumba atuhe kutja, "Muhona arikana, ndji vasisa, ndji vasisa." Opu tu ku tja, "Kako Muhona, noho tji we ndji vasisa me tjiti vi, tji we ndji vasisa me tjiti vi." Ondjira aihe okukumba, nandae kutja ko kumbu, nu imba opu tu kumba mba. Iyaa, omundu o rondo ari o vaza, motjari tja Muhona. Tji wa vaza, omapuriro kamapuriro. Tji wa hiti, otjirwa atji karira tjarwe. Katjiho tjokurandisa ozongombe nookutara nookukumba mondera, aahaa. Nambano wa vaza, o utu otjirwa tjarwe. Iyaa, ouye wopendje, tjinene hapo me hungire ohunga no UK toho, mena kutja omu mbi ri, ovikurya noho kamu na okuzuvasana, kavi ri tjimuna imbi vyokonganda. Wa isa oundu woye rumwe konganda, ku imbo mbe novanatje, wa isa oundu woye konganda, mo ihamene ounatje woye, mo ihamene omuhoko woye mbu ri konganda, munda mbwi mo sokupaha oviungura, mo sokutaka, mena kutja noho porumwe ngahino u novimariva vyovandu mbi wa zema, ovandu konganda mave undju ovimariva vyawo, wa tja kakomei, e kaponda, e kautu okuhinda okamariva nai na nai. Munda mbwi nai noho ovandu mave undju otjimariva tjawo. Iyaa, handje munda mbo ozo stress noho zarwe, mena kutja mo sokupaha okutaka, mo sokupaha okuungura. Porumwe noho o utu okutjevera ovanatje wovandu, okamariva ku mo sutwa noho kakamariva okasemba. Ngahino noho omundu ngwa ri noviungura oviwa konganda, nambano wa kotoka pu ke kutjevera ovanatje wovakweṋu. Iyaa, handje otja mo kuponda ari ehupo. O pondo toho tjomundu, o pondo, rumwe u muna oungura noho ponambo, tji wa munu oungura, omuano mbu mo sokusutwa noho omuano warwe ponambo, toho mbi tu hi na okuhungirira ponamba. Ovimariva kavi na okuya, omuhona omuini ngahino ingo wombanga, rumwe otjimariva noho e ke na okuyeta. Iyaa, okutja toho o life poo omuinyo mo UK kamupupu pu pe ṱeki pi. Munda mbwi mo sokurihonga Otjiingirisa, mo sokutakuma noho, okutakuma ovandu mave takuma omuano warwe, ko nakuzuva noho kutja mave takuma vi. Tji wa i ko Wales, ovandu ve takuma omuano warwe, tji wa i ko Liverpool, ovandu noho ve takuma omuano warwe. Okondjakondja toho otjomundu, mara handje ehupo ari matu tjiti vi? Okakara nouzeu warwe nambano wokuripura kutja mbwae, nambano ourike mbwi hapo me kara nai nga ruṋe? Ko nepanga morusuvero, poo ko nomundu ngahino ngu mape ya. Ovandu avehe mba ve takuma, ovandu mbe hungira eraka randje noho mehi ndi kavengi pu pe ṱeki pi. Nambano kutja hi paturure omuvero kovandu vomahi pekepeke mo Afrika. Okeripura kutja me kapakwa pi, me kahungira eraka riṋe, poo hi kare pu nomundu wofano nandarire mama wandje ndji hi na okuyenena okutamuna, oo Adebayo, Obochukwu, oviṋa mbya sana ngo toho. Omauzeu ngu tu rihaka mo mouye wopendje, omauzeu wourike, omauzeu wotjimariva, omauzeu wozombapira, omauzeu womauvere pekepeke. Porumwe tu pandjarisa ovasuverwa vetu mbe ri konganda ngunda atu ri muno mwi. Omauzeu ngahino wokurisasaneka kuna ovakwetu, oombe hupa nawa, okuvanga okumunika nawa tjimuna ovakweṋu. Omauzeu ngahino womauveruke poo okuweza orutu, poo ngahino okuisa korutu. Omauzeu ngahino wokuihamena ovanatje vetu mbe ri konganda. Okupita mehi okukapaha ehupo kaupupu, okukara mehi ngahino rozonganda. Mba twa po omauzeu pekepeke toho poo ozoproblema ngahino ovandu ndu ve kara na zo mbe ri mouye wopendje. Mbi katjita kutja ngahino ovandu ve kauta okuhupa ominyo vyokunwa otjikariha nomasa okukapitisa oruveze. Iyaa, posi ya ovaapa ve tja pe na omiano omingi ngahino vyokupanga omuinyo, okukara kokure nehi roye, poo okupita mehi okukapaha ehupo katjiṋa otjipupu. Nu ngahino mba twa po omauzeu yetatu yane uriri ngahino ovandu mbu ve pitira mo, posi ya omauzeu tjiri movandu omengi tjinene. Ku za okukamuna omundu umwe u nwa otjikariha nomasa okukapitisa etota uriri mena rokutja mu na omitjise tjimuna odepression, poo omundu ngo u nozostress, u nomauzeu, eye ngahino tja nu otjikariha tji ma munu kutja iya ngahino manga ma fula nawa. Mara oviṋa mbyo oviṋa mbi mape ya vi ku vatere rumwe ngahino pokaruveze okasupi, mara tji tja piti morutu muhuka noho, omauzeu handje maye ku undjire mbo pu we esire mbo erero uriri. Iyaa, okutja ami me hee ovaapa toho momahi nga va ungura oviṋa pekepeke, tjimuna otuveze pu mbi ri mba nai. Ovaapa va tja maku za, tji wa kurunga momuinyo, poo tji u nozostress, poo mo yenene okuya potuveze tjimuna twi pu mbi ri mba. Iyaa, o stapa kaṱiṱi erike, poo o stapa novanatje, poo o stapa nomapanga woye. Okuya kotuveze tu twa sana ngwi, okuyekuripuratena toho otjomundu. Otuveze tjimuna twi nai tu tjita kutja kaṱiṱi momuinyo u pupuruke momuinyo. Tji isa ko ozostress kaṱiṱi. Iyaa, otuveze tjimuna twi noho tu isa ko omapindi tjinene. We ya, we ripuratene, we ripura omuano wokupanga omuinyo noho. Hambo oviṋa oviwa noho korutu rwoye otjomundu. Oviṋa oviwa noho momuinyo woye, mena rokutja mo ufenisa orutu, mo kaenda, okutja kaṱiṱi noho mai kavatera indo orutu rwoye noho otjomundu, poo ouveruke woye worutu. Iyaa, otjiṋa noho tji tji katunga oconfidence move otjomundu. Iyaa, me hee pendje nokuyenda kozopati, nokukanwa, nokukatjita oviṋa avihe pekepeke, katu ripurire ko noho mbu tu ri mouye wopendje. Tji wa afa poo wa pita okavike koye ngo molifina, twende koparka, stapa, twa ko ondeni, tupuka nai nandarire ozostrata mbari ndatu, u kotoke. Tji u notuveze tjimuna twi nai, otuveze totjari, indjo u yekuhaama mba, u ripuratene, u twa po ouṋa woye uvari poo utatu pamwe. Pendje na nao, rikumbira omuini. Pendje na nao, atu zembi Muhona moviṋa avihe mbi matu tjiti, ngatu kumbe ku Muhona noho momauzeu ayehe ngu matu pitire mo, kutja Muhona eye me tu vatere, neye me tu tjitire ondjira, mu avihe mbi matu pitire mo. Okavideo ka yanda nanao uriri, ngatu like, ngatu share kuna ovandu pekepeke, kuna ovandu vetu mbu twa suvera, matu vanga kutja ngahino ve pangwe mominyo.